Tëëkɛ nɛy ti ka̱n ni kuɛn ti kur rɔ̱diɛn president jiäk. Maybe rich dɔ̱ŋ dee ji̱ kuɛn. But ko rich dee ji̱ yak ɔ bi nyuur cieŋ run bä, you can still dee ɔ guɛn kɛ mɛn kɔŋ. Malä malä, canɛ thia̱ŋ kɛ mal wala canɛ bak kɛ mal guɛn kɔn diaal ti kɔn thin. A walɛ ci ni li jɔk nyɔk kɛ Ibsen mi dɔ̱ŋ. Kä mɛn bi nɛy lat a walɛ, ta̱a̱ dɔ̱ŋ di rɔ ŋäc kɛ raan dee ŋot kɛn run kuɛn. Walɛ ta̱a̱ di rɔ dun ŋäc kɛ jɛ ŋot kɛn run kuɛn. So nɛ mɛn di rɔ jɛ asfɛlak loŋ ŋot den a run ŋäc ŋot kɛn raan kɛn kuɛn bi ŋäc raan ram mi tetdɛ. Ya, so jɛn bi nɛy rɔ kui̱dɛ walɛ. Ana watch it. Ce̱tkɛ mɛ a lat kɔn däman dan thɛlɔ. Mɛ go̱o̱r nɛ bi nɛy lat a walɛ. Ŋäc yɛn däman dun rɔt guanar. Mɛ go̱o̱r nɛ bi nɛy ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Ɛŋu gɔaa kɔ den a diɛn ŋa̱cɛ gɔaa loŋ kä nan kuɛn ɔ. Min dee gɔaa thin ɛŋu la advantage thin ɔ kä ɛŋu dee ran ɔ jɛ kɛ la mi gɔaa loŋ ɔ mi cia duun ŋa̱c in ran kä ni kuɛn. So nɛ mɛ jɛn mi nɛy ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɔ mi ɛn kanɛ jɛ ɛn ta̱a̱ kuɛn ŋuan. La kɛ ŋɔl a däk ɔ kɛn ji̱ kɛ rɔ̱diɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c. Ci kɛn rɔ̱diɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ŋa̱c kɛ ram tɛtdɛ. La cieŋ la kɛn mi a surprise na run. Na cu cieŋ lo̱bä kä min ci rɔ gul kɔmithin kɛn i̱ lotdä kɛn i̱ gul ŋa̱c ni wän. Run mi ci raan ci kulɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ci kulɔ ŋa̱c gul a ram tɛtdɛ. Bɛ i̱ cu jakä ɔ ci yar ram a dee yɛn gul te kɛɛl. Bi cieŋ bikɛ cu gua̱c. Bɛ ciaŋ mɛ kɛn yɛn ca rɛc yɛn ciaŋ a dee yɛn a kuɛn kɛ yɛ. Bia cu regret kɛ pɛth alɔŋ bia cu guic. Nɛ mɛ ci jɛ nɛ ci nɛ bia dun cu dhɔl bä. Bia dun cu dhɔl bä ko mi cieŋ rot den rɔ biɛl ha. Guak ci ku rɔ surprise kɛ ciaŋ na la i̱ cɔ ja ko wa ram ma gɔl ɛ kuic completely no one. Cɛn a kul ŋa̱c no one. So nɛ mɛ bɛ cu ja ko dia bia dun cu kɛ yɛ okay min cia kul thin. Cia tekɛ big misunderstanding kä nyɔk wul yɛn kuɛn lo ku yɛr dun completely kɛn yɛr dun ŋa̱c kɛ yɛn yɛr tɛtɛ. So kun yɛr lan wä ta aŋu gɔaa kɔ den a diɛn ŋa̱c kɛ nyɔk. Yeah, and nyɔk bɔn la kuɛn mi ci kuɛn. Kɛn two thing involve. Mi ci kuɛn cieŋ mi jiɛk wala i kuɛn wut mi jiɛk wala i kuɛn wut mi gɔaa bɔn. Jɛn wä mi gat mi gɔaa ci gɔaa for life. Mi cieŋ mi jiɛk ci jɛ gɔaa ni bɔ. Ci tik du bɛ jiɛk for life cause bi tin in tik cik ni ti ŋuan. Lo yar tɛn ŋuan a gɔaa cia bi wä gɔaa. So gɔr jɛ lɔŋ bɔ wä bɛ na rin bɛ ran bɛ jang ci gɔaa before. Kɛn yɛn wä kɛ step ko dɔŋ di run kuɛn ko ta sometime ti ko dɔŋ bɛ ran nen. Cang ruɔn dɔŋ kɛn yɛn thiɛŋ. Bɛ ruɔn dɔŋ di kuɛn, which is not good. Ala kuena a lifetime commitment. Tek duma bɛrɛ ci dɔth jɔk kɛ lew yi kuoth akamä mɔ. Ama bi rɔ commit thin kɛ jɛ mi ci mɛ kɛ jiäk. La ja ko bɛ tek duma ci dɔth kɛ lew. Ɛ ci yiɛn tek di ci mɔr la ja ko ba miserable. Ci la lo ya tek mi gua. So ci mɛ la ana ci goro bra na choose overnight ibi cu car wala ibi cu pɛn thin kɛ kɛl. Kɛ nyɔk bɔ ca goro wuna thin kɛ lot kɛn yiɛk. Kä cɛ gɔr ba bun ran thin ko ca ran nok. Gɔr ŋat mi thok. Gɔr pal piny mi thok. Gɔr pal piny mi thok. Mi bi kɔn diɛ nyɔ gɔ ko ɛ jɛn tek dun mɛ ko gamble kɛ jɛ mɔ. When you made a wrong choice, a lo ci choice jiɛk ci o kɔny run. Bɛ ja ko bi tek dun mi kɛ liu bɛ jiɛk for good kɛ ri tek do kɛ liu. Ko ku i dagu ci ku thung pɛn thin ko bi a bɛr la ko kwen. Ko ku i o pal thin ko ci ku thung pɛn ka tek jiɛk. Ca dak ka ca pal. So la ya ja ko be yo nanga tek mi jiɛk along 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 along. Ci men gɔa andi lo la rɛy tek du ci ele we along ko mi tek ciek jiɛk i te cɔw jiɛk a. Ala tek du la yu tɛn la da. Tin gɔa tin di la no wan la ke den ri ka duɔ mi jiɛk ne kan dial. Ko ci bile la o bile focus ni ko tek mi gɔa di la ro rɛy tek du. La ko focus ni ko struggle ta thana. Ba pay kɛ jɛ dee fight kɛ ya. Bɛ cuɔ ya fight ma kuk fight ni kɛ jɛ ni ciaŋ ni ciaŋ a lo thɛl mi gɔalɛ la bɛ jɛ kɛ thɛl. Cäŋ ni teke ku prosper kɛ jɛ mi la cari ni. Ba yo ya dɔth ci mi ci dɔth jɔk a la mi gɔa mi par wei ni wal kɛ jɛ ta mi ti thin kɛ jɛ. So ca gɔa ca gɔa na mɛn ɛn o dee ran rɔ commit kɛ jɛ teke ci teke mɛn. Ci ta ci la kɛ jɛ mɛn jɛ gɔa na ci na brush ko dɔŋ bran bi yi kwen kɛ pɛt gɔa bɛ rɔ ni bi gɔa. Like for example, tëëkɛ wut mi ci kuɛn, wut mɔn mi ci kuɛn nɔ. Cɛ kuɛn kɛ ciek mi ti kɔc yee kɛ luŋ, by the way. Ciek mɔn mi yee kɔc kɛ jɛn cɛ bɛrɛ kɛ thɔŋ cɛ tëë gut ɛŋɛ ti ci jek ca cam kɛ kumaar wal ti nyiŋ ti ci jiɛk. Min a cieŋ jek kɛ jiɛk ciek kɛ tɔɔc. Kueth ni ciek piny kueth ni ciek mi kueth ciek nɔ. Ci ciek rɔ jiɛc cɛ wä cɛ wä kɛ mam cɛ piu cɛ kɛ nɔŋ cɛ kɛ nɔŋ duel puɔk cɛ jɔ guan nya ŋa kɛ nɛn bɛrɛn di wä puɔk. Cɛ rɔ jiɛc ni dit cɛ rɔ puɔk. Ca bä nɔ cek bä nɔ nyɔk ca nuŋ kuan bä sara ni luth gɔ. Ca jɔ guan ka kan di mith kuan. Ca lɛl jɛ mith gɔ. Mi cek guic cek kɛ lɛ lɛl kä ca ran kueŋ kä thɛmɛ lɛl jɛ. Ca ran jɔ ga malik an ga ba ga ti mi ci wi da yara manan ga an ga mi cek kueth ga an ruɔl jɛ ga. So la cek mɔ ram kɔ yɛ. Yeah, so ne de cene tɔn ala kuen bɔn gɔrɔ bɛ you don't understand. Cɛ gar kɔ lar mi cek lɛl jɛ da mɛ cek kueth cek nyɔ kueth ne. Tɛmɛ dee gɔr dee kor dee wut tup. Tɛmɛ dee rɛ lot. But ŋɔk mi kuɔk lɛl kuɛ rɔ respect cɛ cek ŋuɔt tɛ, she respect her husband. So ci ŋɔk cikɛ bin gɔr. Ɛ jɛn ala kuen mɛ ci jɛ kɛ rɔdiɛn ŋa̱cä. Gɔr ala cieŋ mɛ wä na surprise ni rɔdiɛn kä. Ba na jak kɔ bi na wä dual kɛ rɔdiɛn. Ɛn ta di ran di yɛ kuen di yɛn kuen. Dɔŋ ku yɛ wut yɛ dar wän. Mi ci yɛ ŋa̱cä ŋa gula dar. La tëkdu la bɛ surprise. Ko bi wek yek gula completely different person a mi ŋa̱cɛ ni. Kä gula ram dar. Kä nyɔk wä dɔŋ kɛn i ŋa̱c ni wä ni guan nyir. Mi ci kulɔ bä ben cäŋ yɔ bi kulɔ bä ŋa̱c gula guan nyir. Ko cek bä thil choice. Bi ci wä thil choice. Na mɛ la tëkdu bɛ wä altar bä bɛ wä jek bi wä jek lɔ gula mi jiɛk wä ci mi kä dɔŋ kɛn rɔ rɛl kä ko di cieŋ kɛl kɛ la mi guan nyir. Kä nyɔk wä bi jek dɔŋ gua yɛ mɔŋ yɛn thil cɛ rɔɔdɛ present la mi gua. Mi kulɔ bä yɛn cieŋ bi jek la thil lɔc. Ti tini bi kɛn bi surprise. Iyɔ dɔŋ di yɛn cieŋ kɛl gula ram mi luth rɔɔdɛ. Mi ci bi jek cieŋ bi jek ni ram la kuen yɛn a bay. Thil mi lɛlɛ. Thil wum luac cäŋ a kɛl. Ala titini la kan a wɛc a kɔ bi na den question, what is this? A ŋu na mɛ carɔ naŋ thil. This is not the guy I knew. So man gua kɔ bi na den ŋa̱c kɛ run a. Ala take for attention kɛ la cuɔth a guay a thil. Mi ci rɔɔdɛ pal piny mɛ ci ran ci go̱r bi ŋa̱c a gua cäŋ a nyal ku rɔɔdɛ pretend wala wut ku rɔɔdɛ pretend. Bi a dun moc kɛ guath. Mo guath a thil cuɔth a. Bi tek a ku kɛ den pretend kɛ la ruec a wi̱i̱ nath mi nhok moc a ku tiap a ku tiap. Bi ran true colour a bɛ nyuɔth. Bɛ rɔ gul nyuɔth mi a dar la thok bɛ jɔɔc bi ŋa̱c. Yeah, ko mi tekɛ ciaŋdu, ci de luɔ̱ŋ a hide by any means. Dɔŋ di hide kɛ mi ko do. Goro goro ran kɛ ja. Do but by the moment ni cia wä mi cia kuɛn mi cia ko ko ciaŋdu ba wec jɛn ciaŋdu puɔ̱ny thilɛ gua ba wä thilɛ gua ba lɔ ten bɛ ci nyuɔ nɛ. So gua wä dɛ mi go̱r kɔ dan ji kɔ dan bä surprise kɛ cieŋ ka kɔn wä ni kä na kɔn guar. Canɛ rɔ dan ŋa̱cnɛ. Canɛ tëk dan canɛ ya ŋa̱cnɛ. Tëk ca ya ŋa̱c kɛ ko ca lan yɛ. La ŋa̱c kɛ ko ca nɛn ci ji̱ kɛ cikɛ rɔ diɛn guic a gua̱a̱ kɛ ta̱a̱ cieŋ na ni kɛ ta̱a̱ cieŋ jɛ kä community ni kɛ ta̱a̱ cieŋ jɛ dhɔt cieŋ manä. Bi ŋa̱c bi guɔ̱r ni kɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ kɛ mɛn kɛ. Tekɛ character tɛtɛ. Bi red flag ni ku bi kɛ cu nɛn a gua̱a̱ bi cu ŋa̱c na mɛ kɛ na mɛ cɛn kɛ dee luɔ̱ŋ. Mɛ la gua̱a̱ kɔ ci na diɛn ŋa̱c bɔ. Ko cäŋ lɛ lɔ kɛ duɔ̱r run. La wi̱i̱ kɛ mi ci ŋa̱th. Cien ta̱a̱ mi ci cu ŋa̱c yɛ dar. Ki ci cu ŋa̱c yɛ ram mi thal lɔc. Di cu thin lɔ ŋa̱th ni. Bi cu ŋa̱c cäŋ lɛ lɔ kuën run. Bi cu ŋa̱c ni bä ma neny ni. Ɛn lo yɛ guan gak bä ku ma neny ni wä bä gak la bä wä lɔŋ de. Ci bi lɔ surprise ku la guan gak ni mi kɛn ɛ dan kuën. So gua bi ran cu kä duɔr ci ŋa̱c kä tɔran la ka ran jak wä dia bu buɔm run. Bi cu ŋa̱c a na ma ŋa̱c jɛ ni wan na jɛ ta̱a̱ dɛ. Kä mi ci ran ci ŋa̱c jɛ ta̱a̱ dɛ ni mɔ la yɛ jak kɔ bi tek dun. Bia tolerate bia lɔŋ. La wä kɛ lɔ. Let me ask you. Gɔn ɔ di kuɛn nyam mi nhɔk. Ɔl nyam nhɔk ji̱n tamɔ. For you. As a man gɔn ɔ di kuɛn nyam mi nhɔk ji̱n puɔ̱ny do. Mi ci nyal mi ci nhɔk ji̱n. Gɔn ɔ yɛn nyam mi nhɔk ni jɛ. Take a risk ni tɔŋ wan te te thin. But ji̱n wut mi nhɔk nyal a. Gɔn ɔ jɛn ɛlɔŋ. Ko ala cäŋ ni man ca lat a. Ni ka culture mɛn ruac kɔth man ca lat lat kɛ nɔ dee wun ni nhɔk ana. Mɛn luɔth a cɔw kun. Ala character mɔnä go̱o̱r ɔ ca bä bɛl. Bi yɛ ŋa̱c man go̱o̱r kɛ ba lat. Ɔ bi nyiek mɔŋ ran a ji̱n wut mi ci nhɔk ji̱n. Bi cu kuɛn. Cäŋ bɛ lɔ tekɛ resistance run. Ɛ nyam mɔnä. Bi yɛ ŋa̱c kɛ ɔ ci nhɔk ji̱n. Gua bɛ rɔɔdɔ ka piny thin rɔ bɛ te luth. Gua. Ɛ nyɔk wä mi la gua kɛ kuɛn lɔŋ. Kɛl di̱n yɛn lɔŋ. Na mi luth kɛ rɔɔdiɛn. A jɛ red flag jiɛk. Mi kuɛn mi guic ni di kuɛn rɔɔdiɛn kä cikɛ di luth. Dakdiɛn kä piɛmkiɛn la ŋɔl a tini cuŋ kä luth. Yes. Gua wä dɛ kä gua gɔr yɛ rɔɔdun than gua wä bia dun ŋa̱c thin. Ŋa̱c a jɛ ti yɛn kä luth kä rɔɔdun. Ŋa̱c a jɛ ti yɛn kä luth kä rɔɔdun. Ko luth a. A jɛ la na diɛn a ruac kɛ jɛ mɔrun. Kä nyɔk ba ŋa̱th a jɛ ti yɛn kä commitment kä rɔɔdun. Mi thil yɛ commitment a la nhok a la pua̱a̱rɛ la di̱i̱t ɛ gua̱a̱ pay na diɛn go̱thin. Ban mi cɛ wä cop kä puɔ̱ny a thin. Ku na diɛn wiaa rɔm piny kɛ promise in te ca na diɛn promise kɛ kɛn ta̱a̱ a ku na wä tekɛ honesty kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ku kua ku na wiaa rɔm thin. La cɛ rɛ kɛ wiee mi ca ku lɔ gua̱n thin bɛ ku lɔ rɔm thin nɔmɔ. Ku la ti diaal la kɛn tetdɛ la kɛn pidɛ. Bi buɔ̱m lɔac bɛ kuɔt tɛthin kɛ ɣöö lɛl yɛ dun ti cia dun commit. Kä bi buɔ̱m lɔac bɛ kuɔt tɛthin kɛ ɣöö cia dun promise kɛ ɣöö cia yɛ lɛ go̱r di yɛn tɛthin. Yɛn tɔtɔ go̱r ɔ bi yɛn ka bil gua ŋuɔt yɛn ti yɛn go̱r kä thin. Kɛ ɣöö run dundun ɔmɔ bɛ kɔlɔ wiaw strong. Cɛ ti dial ikɔn ŋa la tɛn. Gua mi ca kɛ fulfill, dee gua na rɔdin guic gua bi ŋa̱c ŋa kɔ mɔ. Jɛn ram mi tet before bia kuɛn. Wala ndith no awai de bi kɔn ŋa̱c gua cia bi yɔr dun ka ci bi yɔr kä jɛ baŋ. Maybe ko toŋ ti kɔ ka ta ko la ŋak ba. Ni ŋak i rich ba lɛl nɛnɛ. Rich nɛ thɔ mɔnɔ. Ni cɛ naŋ cɛŋ run ŋar mɔnɔ. Ko ji̱ provide to te go̱o̱ri bä kä cɛ ji̱ cɛŋ gɔk a ta̱a̱ go̱o̱ri. Maybe rich dɔ̱ŋ dee ji̱ kuɛn. But ko rich dee ji̱ yak wä bu nyuur cɛŋ run bä you can still. Dee wä gɔr kɛ mɛn kɔŋ. Nɛ mɔn bä. Beth ɛ mɛth. Ya ko ta riw riw guarɛ ta. Kuna go̱r kuna wä la wi̱i̱ kä wut ko dɔ̱ŋ ɛ rich ŋu kui̱c cian la sabai de ci gui̱c gɔa. Ŋu ram tɛt. Ya, so min dee kua̱r yɛ dä. Ɔ na guic rɔ̱diɛn gɔaa. Jɛn ala tha̱a̱ŋ kuɛnɛ ci ka däk ɣöö i̱ ca wä thɔl i̱ ciaŋä. La ka däk ɣöö kɛn na diɛn gul ŋa̱cni ni mi kɛn na diɛn kuɛn. Ndɛ di ran jɛ ci ŋual dak bi na diɛn ci wä thɔl lɔŋ bi kɛ diɛn ci kuɛth lɔŋ ŋak gol a ram jiɛth. Ci kɛn tekɛ problem dɔn ɣöö kɛn kɛ diɛn ŋa̱cni. Ko mi kɛ diɛn moc kɛ gua̱th ŋäc kɛ diɛn ŋäc jɛ ni dee ran ŋa̱c ŋak problem dɔn ŋak weakness dɔn ŋak nɛmɛr nɛmɛr nɛnɛ. Ya anyɔŋ mi dɔŋ bana ala kuël na rin juc na. Ni ŋak kiandu gɔa ɛn gat dämia gɔa bɛ ci kuɛn wal gat ŋuk kä dämia gɔa. Dämɛ run cɛŋ cɛ rɛ wian lotdä. Cɛ rɔ da lotdä, cɛ rɔ da lotdä. Ya, let's say dee nɔ nyal dee wi̱c tɛ nyam nyam gɔa ŋäc ɛ lat. Dɔŋ mɛ nɔ ŋuɔm mi ala cɛŋ tekɛ jɛ kɛn cɛŋ tekɛ jɛ. Ci kan dee bɛ rɔm. Gap sala so tha̱a̱ŋ mɔnɔ is not good bä. Yeah. All in all ɔ gɔaa ɔ bia dun mɔc ɔ gua̱th bia dun ŋa̱c kɛ yɛra. Cäŋ ca noŋ bä kä cia dun mɔc gua̱th gɔaa bia dun ŋa̱c kɛ jɛ. Thilɛ rɛ kɛ cäŋ kuɛni. But jiɛŋ ni mɛ lɛl kɛ rop rop. Ba yu lɛl rop bi cuɔn na ni kä last chapter kan ti tian ti kan kɛ kɔl liɛny kɛn yɛ dun kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Mɛ kɛn yɛ jam dit lɔ. Yeah, so nɛ mɛn. So jɛn guic nɛ. Lina nyɔn ni gɛrɛ dee kɔn mat thin mɛn ni gɔrɛ dee kɔn mat thin mɛn. Kui̱ ta̱a̱ tɛk na kä TikTok mɔ. Ta̱a̱ tɛk gaa TikTok is not good mɔ. Ɔmɔ de kumani thil la com lo TikTok. Ta̱a̱ de use kɛ jɛ de limit kä gat. Kota especially guar nyɛl kɛn kueth lɔŋ gomi kä TikTok ka lɛ la gua kueth ni na thin. Riet jɛ lɔŋ mɛ jin mɛ de la ŋɔk jɛ sometime ti ci rɛ luth. Like la bɛ jɛ mɛth di ŋɛth dɔŋ ɛ ram tɛt de rɔ jino. Mɛ la live TikTok mɛ lɛl jɛ gua dan cu dɔŋ ba la rin di jɛ thin. Dɔŋ ya like de te gɔw te positive ni de ka mɔŋ thin ŋɔ. Ani cu mɛ di guic de. Ɛnɛ tɛn nɔ kä de ti jiɛk de ka lat kä media. Ko media ku ran president rɔ de kä wɛl. Cɛ ma wä nuɛrɛ kärɔ mɛ ni jɔrɔ dɔŋ ŋäc thok danɔ. De ju ŋäc ji̱ jiram tɛdɛ. So gua wä dia ran mi latdɛ kä media de ran a many kɛ jɛ di rɔ tit kɛ jɛ. Ko character ita tha̱a̱ŋ character kua kä ŋäc kä media. Ɛn wä ba ran ŋa̱c ji̱ ram tɛdɛ de ran thok bɛ yɛ ŋa̱c kä media kɛ lew kɛ tek duk kɛ te lalɛ te kä media. Da thok ji̱. So mɛ dee nɛ ko com in nyiɛ te tɛ guɔr kɔ. Luɔth ɛ ciaŋ ko̱dɛ kan in ni kuɛn tëëk ni de kan ni kuɛn te kur den president jiɛk. Run gua ba yɛ wä kuɛn thɛnɔ. Te jiɛk te lɛ din kɛ te ni ci kɛn kɔr run bok kɛn wä pal. Dee kɛn yɛ pen wun te kɔw. Kä dee kɛn pen dhor rɔ gɔw te dee yɛn thɛn dee ran kuɛn thɛn. So kɛ kui̱ ran ran go̱o̱r ɛ ran kɛ noth ci wä ci ran dee tɛ pan. Muɔth rɔ kɛ pan muaŋ a lat ɛ te gɔw. But jiɛk wä bi ran tek mi ci ran a go̱o̱r dee ŋäc kɛ public. Nuɔri te mi la cual kɛ buar mi ca lat kɛ rɛy public kä. Kɛ culture ran nɔ mɔ mi lo̱k kɛ culture ran. Tɔtɔ ni can kɛ guic kɔn ci ka lat rɛy public kä te dee buar dee kɛn kɛ no̱o̱ŋ. Ci wä jiɛk wä dee kɛ lɛl dee ran kɛ lat guam private but guam public. Kui̱ ji̱ wä ŋa̱ liŋ amɔ kui̱ ji̱ wä ba cop kä pek nindɛ. Lɛn bɛ luɔk pɔ live join sometimes cause mi ji̱ wä kä live. But ram kɛl ba par piny ku record kɔn ti laat kɛ. Ku ji̱ record kɛ ram kɛl bɛ rien mi ci bɛ lɔ lat. Yɔ nɔ mɛn mɛ cɛ lat yɔ ba yin dial ba yɔ lat thin lɔ dɔŋ ba yɔ guic lɔ. So go subscribe to Nyang Tiang and like, share. Ko bene kulo wa then bene kulo nɛn video ni kɔŋ tɛ niɛ thiɛ ta gɔw.